इक्को। इक्को। राजा। कई बात पप्या? अंकल जी। ये तो बढ़िया। ठीक है, लेवा है। कई लेवा आया मंदी के मतलब रस्तो है तो यहाँ जाऊंगा, निकलूंगा और कई घर जाइलो और कई। गए तो कई ताश खेला मंडी गया। कोनी। क्या ताश? ताश खेल रहे हैं? हाँ अंकल जी। ये देख, ये सवाल बेटा गोट। यार। अरे अंकल। ताश खेला मंडी गयो है? अरे यार, घरे मत कीजो यार। अच्छा, पायलट वई गयो। पायलट वई गयो ने आप। वई गयो। हाँ। घरे? घरे, हाँ। मारे कई करनो घरे कई? थारे घरे केवा मूं कला जाऊं बेटा जो तो। थारे घरे आई जाऊं। नहीं आई जाऊंगा तो अपना हर व्यवहार में। हाँ। तो कहते कि ताश कंप्लीट खेलता है ये। ताश, अरे कंप्लीट खेलना कई बात करा। तो थारी बार पीसी तो शुरू कर, 2-3 महीना खेल रहो है तू, हैं? क्या, साल वई ग्या 2-3। 2-3 साल ती? 2-3 साल वई ग्या। पर थारे हाल उम्र ही कई करे हैं? उम्र तो है नहीं। कतरे भैया? हो जाएगी बढ़िया। हो रहे तेरे भैया? हाँ। जदी नी वगड़े तो कदी वगड़े, हैं? जदी कोनी। तो कई ताश आज और कई सट्टो खेला रहे कि नी खेल रहा? सट्टो अबे शुरू करा वाला ना बस। शुरू कर रहा कई? जदी कोनी। करो, करो कई। थारा पप्पा राम प्रसाद दा ने मैं दो हंडे भण्या स्कूले। हाँ। ने हंडे मांई ऐसे नाना-नाना थका थारी उम्र रा। तो जब मतलब आओ दो काम करी के मांई। थाना तो लक्खण नजर आवे। पर अणी उम्र में नी करो तो कदी करो। सही बात है, नहीं। सही, बचपना में काम करना पड़े। ठीक है बेटा, अपने पापा का क्या नाम है? राधेश्याम। अच्छा, अरे बिल्कुल, बिल्कुल गाँव में ही है उनका मकान। तो मतलब गाँव में ही रहते हैं ये भी। हाँ, हाँ। अरे मैं पहचानता हूँ, अभी तो बाहर पढ़ते थे ना। हाँ अंकल जी। ठीक है, हाँ, ठीक है। हाँ, तो कई पप्या, खेलो। घरे मत कीजो अपन। घरे मूं क्या काम बेटा जो तो। मारे कई काम? क्यों भाई साहब? क्या बेटा, मेरा क्या काम है? मेरा क्या काम? खेलो। सही में? हाँ, नहीं, नहीं, तू घरे कतरी बजे आगा? कहाँ? नी, कदी कोई दूसरो थारे घर केवा जागा, पर मूं रोक लूंगा वहीं। मूं घरे घंटा खान में आई दूंगा। घंटा खान में? हो, हो। ठीक है, मूं बहुत घंटा खान में। ठीक है, खेलो, एंजॉय करो, एंजॉय। ठीक है? हाँ, हाँ। घरे नहीं आना था। नहीं कहूँ, मारा कई बढ़िया हो यार, घणा बढ़िया होते। आई तो, छोरा पपिया। हाँ, पा। मैं क्या देखी रो, यहाँ देखे नहीं? हाँ। हाँ। भणाई में ध्यान पूरो चाईरो कंप्लीट आपणे। कंप्लीट ध्यान है। यूं असो नी कि तू परिवार रो नाम मिट्टी में मिलाई दे आपणे। कोनी, कोनी, नी मिलावां। आपणे खानदान री पीढ़िया ठेठ से ठेठ तक बिल्कुल यूं होनहार काम करती थकी आई है। हाँ, हाँ। ने बुरी संगत में कदी जिंदगी में भी नी पड़नो। कोनी, कोनी भगवान। ने कणे थोड़ोक भी कई दो कि वो खाली वेरे, एरे मेरे ही नजर आई ग्यो। कोनी, मतलब, वो तो मुंडकी रे मट दे इंसान रोड़ी पे फेंक दूंगा। वो कोन ऐसा लोग? सचेड़ी। अंकल जी। आओ, आओ। राम प्रसाद दा। हरिओम, हरिओम, हरिओम। थे कई लेवा आया? यो कई तो पूछ रो, ये आपणे मेहमान समान है ही। मेहमान समान नी, परिवार जू। परिवार जू आपणे तो भाई-भाई हां के। परिवार सदस्य है, तू कई, तू पाणी भरी ला। पानी थे भरिया, मैं ना मेरे ब्याह तो करा देना। हाँ, कई बात, कई बात, मैं मेरे ब्याह तो, मैं भतीजा जू है के तो। मारो भतीजो है तो, मारो भतीजो। हाँ, तो भतीजा ने कई दीजो। हाँ। क्या भणनो डेली। हाँ, डेली भणनो। खेला खेला में यो इतना समय वेस्ट नी करे। खेला समय वेस्ट नी। ने बुरी संगति में तो बिल्कुल नी पड़नो, कशा ही छोरा रांडो नजर नी आणो चाहवो मने। बुरी संगति, बुरी संगति क्या करे? बुरी संगति तो कदी भी नी करे। वाह, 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 तम तो देनी भतीजा ने। हमारे लिए। तो बस कई तरह आवणो वियो? मारे कई? आज तो मने काम धंधो छोड़ी आनो पड़्यो। कई बात? समय निकाल आनो पड़्यो मने, कई? अशी कई बात हुई? अरे, काटो पेट में दुखा मंडी गयो तो। हैं? अरे, मतलब, सॉरी, सॉरी, गलत क्यों हुई? अरे, कई कहूँ रामप्रसाद दा, बात ही अशी है। कशी है? थू का बोलतो बस है। नी, वात थारती कराना है कि मारती कराना है? दोई ती, दोई ती। दोई ती? दोई, आपणे तू काका भतीजा भी तो बात करेंगे कि? हाँ। मूं यूं कही रो रामप्रसाद दा, कि आपणे गांव में जहाँ जहाँ सार्वजनिक जगह है कि? हाँ, हाँ। आपणे मंदिर री होटलियां होई गी, आपणे धर्मशाला री होटलियां होई गी, हाँ। आपणे पटेल बार वाड़ो होई गयो। हाँ। ये जहाँ जहाँ सार्वजनिक जगह है, वहाँ मार बेटा चार-पांच सोरा मिली ने आपणे गांव रा डेली ताश खेल रहा। हाँ। कई भी हो यहाँ? कीड़ी, कीड़ी नहीं, कीड़ा नहीं। तो कीड़ी। तू मेरा क्या है ना, कीड़िया में कैसे बैठ रहो यहाँ? मैं आके रहो, खेमा मेरा इधर थोड़ा। हाँ, कीड़ी। हाँ, हाँ, तो बोलो, कई कही रहा था, कोण खेली रो? हाँ, तो ई मार बेटा सोरा मली ने ताश खेलता ही है मार बेटा आपणा गांव में सोरा। ताश खेलता इंदा भैया? ताश खेलता इंदा भैया। अरे मैं कहो कि सरपंच वरपंच तो कोई ध्यान देगा नहीं, ठीक है, आगे जाई रो हर काम में। हाँ, हाँ। तो थाने केवा आणो जरूरी है। अंतिम पार्टी दे नहीं केवा ना, हाँ। रोटी हजम नहीं होई मन्ने। नीचे, नीचे, ऊपर, नीचे। छियाना ने सड़ावा कहाँ है क्या? सड़ावा, सड़ावा कही दो यार, थाना नो, आई तो सड़ावा। कैसे बोल रहो तू? थान ठिकाना पे बैठो। न्या गुण बगे, न्या संगा, न्या भी गुण थोड़ो गल्ला सड़ी गया। हाँ तो बोलो, ई नाम बोलो, ई कशा कशा सोरा है? नाम कई? हाँ? नाम एक आपणे राधेश्याम। नहीं, नहीं, नाम बोलवा री नहीं है। नाम बोलवा री नहीं। ऐसा कैसे बोल रहो तू? एरो नाम तो कोनी। एरो कई? नहीं। एरो नाम। एरो नाम। नहीं है। ए, मार नाम नहीं है। ए, क्या बोल रहा तू? ए, नहीं, नहीं, नाम, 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 नाम। नहीं है। सोरा में देखो, एक तो आपणे ओ तुलसीराम नानो। तुलसीराम नानो? हाँ, तुलसीराम नानो। हाँ। वो हिंदू हो गयो। हाँ। अबे एक और, कई नाम है? राधेश्याम दा नानो। राधे श्याम दा नानो, हाँ। राधेश्याम दा नानो हो गयो एक तो। वो भी गयो। एक वो आपणे लक्ष्मी चंद्र नानो। वो भी गयो। वो भी है। वो भी है। वो भी गयो। एट लीस्ट में ये दो तीन जना तो। हाँ। ये तो मार बेटा हरे लगी रे गाम रा दूसरा सोरा ने। अच्छा। एक आपणा रामप्रसाद दा नानो। रामप्रसाद दा नानो भी गयो है। हाँ। रामप्रसाद दा कौन? रामप्रसाद दा मूं तो गाम में। हाँ, तो यो भी है कई? नहीं है, नहीं है। मैं बात सुनवाना रही, पूरी बात सुन लो। मुझे तेरा मोटा दे दूंगा थारी। अरे, रामप्रसाद दा, नहीं। रामप्रसाद दा, री मत करो, अतरी री मत करो, कई भाई, बाल का मेड़न को नहीं करे अतरी। माँ पति तो कौन? नहीं, नहीं, यो थोड़ी है कई। हाँ, तो तार पति दा नाम दे दीजो। हाँ। हे मुंह यूं। यूं मुंडकी रे मार दे दूंगा, अलग कर दूंगा सब। अच्छा, हाँ, रुको। अरे, रामप्रसाद दा? हाँ। यो तो चौथा नंबर पे थाणा नानो तो। चौथा नंबर पे? हाँ, हाँ, चौथा नंबर। चौथा नंबर पे। मतलब, एरो नाम है? अरे, तो ठेठ चौथा नंबर पे। ठेठ चौथा नंबर पे। नहीं है। ओ थारे भाई रे, ओ, ओ। नहीं है। नहीं है, अंकल जी। बस, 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 रामप्रसाद दा, मूं दे दूंगा। रामप्रसाद दा, नहीं। जाबो, अंकल जी, जाबो। हाँ, मुंह दाबियो। जाबो। मुंह दे। अरे। ठंडा हो जाओ, ठंडा हो जाओ। ऐसे मत करो, रामप्रसाद दा, अतरी री मत करो। थाणा नानो तो बेकाम आई गयो पप्पे तो। हाँ, बेकाम है। बेकाम आई गयो ने, ई तो सब मास्टर सोरा है आपणे गाम रा दो चार जणा। वणा री वाता में आई गयो तो चौथा नंबर पे नाम है। ने मैं देख्यो दो चार जणा वात करता, अंतिम हूँ केवा आई गयो। पर यो वणा हांडे बैठो ज कई लेवाने? अबे वो तो थे जाणो, पर मूं कूं कई रामप्रसाद, री मत करो। असो कई गलत काम नहीं, कई बात नहीं, ताश खेल लियो एक बार, अभी नहीं खेलेगा, अभी तो नहीं खेलेगा। अभी नहीं खेला, अभी नहीं। नी खेलेगा, अब डायरेक्ट सट्टो खेलेगा मार बेटा। आज ताश खेलता, काले सट्टो खेलता है के कई? सट्टो खेलेगा? हाँ। नहीं खेलांगा। अरे बाप रे। ड्यूटी तो मुझे दे दूंगा। नहीं खेलांगा। सट्टो नहीं खेलांगा। नहीं खेलांगा। बस, बस, रामप्रसाद, मुंह दे दो को, मैं भतीजा हाथ अड़ावे जरूरत कोनी। मूं बेटा मोन थे लो, हाँ? अंडा, हाथ अड़ावे जरूरत कोनी रामप्रसाद थाने हाथ रे बाहर। अशोक कई री करा दूसरा सोरा भी देखे। कई नहीं, नहीं खेले सट्टो। अबे नहीं खेले। नहीं खेलेगा? नहीं खेले। ताश आज भी खेले मत। कल भी नहीं। देखो, नहीं खेले। हम तो दीजो हम पे अबे नहीं खेलनो, आज रे बाद नहीं आनो तो। रामप्रसाद, मूं दूंगा, सोरा खेले मत। अबे नहीं खेलेंगे। बैठ जाओ, बैठ जाओ, आराम से। हाँ, मूं सुनो। अब देवा जरूरत कोनी, मारपीट करो मत, कई बात नहीं, सोरो है, गलती हो जाए, अपनी डोला दे। बाकी कई एक सट्टा अट्टा खेले, जमीना वैसा है, ये थान तो पहले 4-5 बीघा जमीन है, रामप्रसाद लाई जाएगा काम थान तो। जमीना वैसे ही जा। जमीना वैसे ही जा। सट्टा खेली बात। अरे रामप्रसाद नहीं, राम। हाँ, बस मैं कही रहा। भाई, भाई, भाई। नहीं, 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 देखो, रामप्रसाद, इतना मारो मत, पर छोरा हाँ, ने। बस मैं कही रहा यार, ने मारो, मारवा ती अक्कल आवे। मारा ती आवे ने अक्कल, मारा ती अक्कल आवे। अरे, मूं ही कही रहा, रामप्रसाद, देवा जरूरत कोनी थाने कई। ने खाड़ा ती मारी रहा थे। वो लकड़ी पड़ी वहाँ, ऊपर पड़ी होगी। उनमें अच्छी पतली लीली कामड़ी लाई ने पसे मारो, इतने हंस रहे। ला, ला, मारो ही नहीं भाई। कई कर रहा नहीं, घणो काटो मारेगा भी। मारे तो मारे, मारे तो एबली आदत है, ऐसा काम करूँ मैं। हाँ। कई गलती लिखे तो को कर। बाबा पप्पा धीरे मारो। साथ एक जाओ।